Ai mi lou thuan mei guayna, sei hi mei guayna le katina kathai chamlou dat nimei hei climate change twna mi kandih khou temperature cheng ku khit khinna bammei lam hei, katina mei guayna le kathai chamlou ni e. Climate change tw bammei ha, chengmei temperature hei kandih khou hei kau ku khit khinna bammei ta climate change twna kauna the. Kumna climate change pat bammei hei tabui zaeng rui pat bam tuang twna sa the. Tau hei tingpuk lan khou puan tuang layer khat nai e, mi hei ravdam khou neiriu tei aniu kandih kasau kai rap pa khou mei neiriu tuang heat ta kumna reflect sw han ku da rap pi ganv khou tingpuk khou ruina pak man dut tu da mak kha, kazaeng thu kandih tuang atmosphere khou hei lwmmei kasaek ti nailou kha. Mei tei gas nunc guay ti ruina mei chengmei heat ti hei timlouna mei kandih ti hei tina lwmlou bam tuang e. Kummei chu tiki maansei tuang activities, thingbang ga ganv gaymei rap mak ge tei, mei khou ha kazay swna carbon kummei, nitrous kummei tau gas nunc pang hei atmosphere khou tiku gay lang da rap pa ganv khou mei carbon kummei gas pang hei chengmei ta timlou ngammei gas kummei nunc guay tina tu ra ri damloumei tuang khang suang kaganv rina excess swna puan tei atmosphere khou nai da rap pa ganv khou cheng ni bi ganv ti khang suang cheng hian ku da tuang hina tau ha. Hei khou tei bi zaeng khou rui cho tiki maansei tuang activities khou rui the katai swna kummei ti tu tau kandihmei guay rui kakhanna bammei hei mei cheng khou hei cheng ku tan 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 bam ti tu tingkum ri ngu phay lungc khou hei kandih khou agriculture nap nap gan nap lau kummei gehu lau taanv da nuh tam the. Kandih khou gundang gundang naina bammei chingbut guay hei nungc kei pan the, samudru hei tingru mak sing karana dai thau pan the, karlena karik karu gay pan the. Kana mei tuang chengmei tuang temperature kumei ti rumei kasing kading thaymei na masei thei thau panina mei tuang hei kum ku de sai ti thu mei planet Earth tan sa bammei aniu lungc bammei planet hei maansei khang swna lungc nuh makmei planet guang nuh the twmei hei tau scientist nunc guay ruina phu palouna hui twna mi hei mitigate sw khang, climate hei adapt sw khang hamhmei ge thei cheng ku bammei tuang rate hei han kei khang or otherwise net zero twna, net zero tw bammei hei carbon tii patna bammei cheng tei carbon tei tii malou dat khang kamei tei tau ram cheng khang suang cheng hian ku da rap ramna cheng hian ku mak khang twmei tuang khou hei kandihmei guay tamna bam the. Kana mi bangc khou hei UNFCCC twna nai e, mi tuang form hei ruina kandihmei guay na ta kau kut kariu lana Conference of the Parties twna kaumei COP samei tuang meeting ha akhat khou ruina chui ta chat phau the kum tei meeting kei kan the. Namei meeting keina bammei pang khou hei kaniw rui sana bammei ha mei hei carbon tii patna bammei han kei rau khou kum la twna renewable energy tan samei tu solar kummei, dui kummei ramei ke the. Aniu ruina kasiamh nuhmei thiak guay hei tau puan phumei tiku makmei zat guay hei kapana taanv ra kho twmei hei number one the. Kumna sw bam sini kandihmei guay tuang mei na tari biu mak khe. Kum ti tu baihmei climate tei hei tabui thiak khou climate change tei hei tabui thiak khou ta address sw nuh bo twna kakhanna sa dat tiki ngau guay hei kadai swna forest hei mei hei ruina carbon tei hei tii tim keilou ta, kana tii tim keilou tina kum ti tu mei ngau hei nai bammei guay tei tii nai tan tan kha, ngau hei tii kasi kei dat mak kha. Mei phaan khang tei ngau hei regenerate sw kha, mi kummei taanv hei ta la twna mi khang hei kasiamhmei gay pung the twmei ha. Kandihmei ta tei ecosystem services tan thayna the, kazaeng thu rav ban siam nature khou ruina naimei puat thena mei tei kaphian gut pi ganv khou hei tau kandih kapum tuang zauc pi ganv khou tribalmei bam bammei tuang tei forest nai tuang ci. Kumna government ruina kasiamhmei forest nunc hei peyna sustain sw mak tuang tau Amazon khou nai bammei kandih kapum guayna tat ti do, tribalmei bam bammei tuang tei forest nai rap tuang the. Kazaeng thu tribalmei khang thu forest hei forest na hamh mak ge na. Forest hei aniu tuang identity de, forest hei aniu tuang culture de, forest hei aniu khang source of life, aniu khang ringhmei, aniu khang panty tii bammei hei forest de. Kazaeng thu aniu tribalmei ruina forest khou depend sw bammei ha medicinal swmei tuang thingnuang khang, ganuang panu khang, tingthai khang, kaisam sw khang, dui, puan hei kapum hei forest khou ruina aniu tuang panty hei tiilou bam tuang de twmei hei aniu tribalmei tuang lwmmei nai hei zaeng khou ruina forest ti kasi nuhmei, ngaw ti kasi nuhmei twmei ha. Ngaw kanei forest tuang relationship hei aniu pupouc ganv khou ruina nai guangmei tuang kunmei relationship khat nai. Kum ti bi zaeng khou ruina sei nganvna kandih kapum khou tat pi ganv khou tribalmei bam bammei twn tei forest nai bam tuang the. Kum tina taw hei mi guan hei kaphian guang pi ganv khou kat karam karammei tuang context ni bai the khou aniu tuang context khou hei zauc pi ganv khou hei, meic rammei rui taw sana bammei ha, nangniw ruina carbon timh keylou bammei zaeng khang ta kandih khou syan dai sinmei guay ruina syan ti khang twna mei ta tei carbon market twna carbon credit twmei thu aniu khou carbon timh keyloumei ta, mei carbon khang ti syan ti ra khou hamei ke tei ecosystem services, payment for ecosystem services na sa bammei hei aniu tuang forest ruina climate change ta ti han kei khang aniu tuang ngaw ruina taanna bammei tuang taanv phi tei ti ra khou tu tuang the. Na taw kathan sa bam dam ruina biodiversity credit ta de, biodiversity credit ta bammei hei not only carbon, carbon na hamei kummei ki aniu ngaw khou ha, khou ring khou na thay mak khe, chupaliang thay mak khe, khou niang thay mak khe, khou twn bam bammei karik karuk thau ruai kapumna Hei ecosystem naina bam khang hei mi hei kadam peyna lana bammei hei zaeng khou ruina mi tuang biodiversity gay gaymei ta mei khang ta aniu ruina kandihmei guay rui syan ti ra khou kumna na kaniw tuang ngaw tei ti nai tan tan bam kun tu tho twmei ha kandihmei guay ruina taw kaphian bam tuang the. Kaphian pi ganv khou sei hei Manipur khou kei pi ganv khou aniu tuang ram ching ram guay hei ni khanei land tuang lam khou ai sa bammei tei mei guayna king kaluailou da ro. Land ru khou tei ngaw nai timei tho risk hei aniu khou peyna nai e. Kumna mi hei taw akhatni guang damei generation khou, future generation khou aniu ngaw hei taw khang suang sini guang damei future khou hei charynpui tuang value nai guang pan the. Katuang value hei charynpui ram gay gayna nai guang pan the. Kum tina kum ti tumei ngaw hei aniu pupouc khou rui guangmei tuang inheritance the aniu taw nai bam hia. Kumlana meic rammei indigenous mei nunc guay rui sa e, ngaw kummei natural forest land ha aniu taw nac nunc puan pat makmei nunc guay tuang aniu ruina swna sin bam tuang e sa e meic rammei ruina. Kum ti thu asei aniu piuna bammei guay hei tukumhmei thiak khou piu khang tan samei hei aniu Manipur khou zauc tio, ningtingmaimei zati nunc ai kazanc pak pat lak e. Ningtingmaimei zati nunc pang tuang district nunc ta forest rammei ti wildlife sanctuary tabui khat sin declare sw mak kha tuang de Manipur khou na sin zauc e. Forest gayliangmei hei aniu Tamenglong kanei nunc ni the. Kumna aniu ti hei meic rammei ruina sinsw lana aniu cham ta tina agay agi khang tina lat gay khang sw bammei pat gay tou nai e. Kum tina aniu tuang ram, aniu tuang kandih hei meic rammei pu tuang baanc pa khou sinlou e tui the. Aniu tuang sw dat tow ni tuang mak khe future khou. Aniu taw nac nunc tuang swna piu bam tuang dina sa bammei lat ta asei aniu ruina aniu ning ning swna aniu tuang vested interest khou piulou ngamlou e tha. Thei tu sw dat nuh tuang the. Example khang wildlife sanctuary tu bammei hei declare sw e ta Manas twna nai Assam khou. Tina aniu ni ta zauc tio. Manas khou kalung khou gutna nangniw ruan ta nuh de, ruan ta bi ganv khou kaniw guard nunc guay rui sa nimei ha, lat sa ran riu, kaw riu, khouringh ta sw katok riu twna sa e. Kaniw bam khou tei guangna thingnuang panu dunc tumei, thun khakmei ta sa riu. Nang khwan chim pat dat ran riu thu tu tuang the. Kum ti thu aniu kandih khou, aniu tuang ngaw khou hei mi kumhmei tuang law tei apply swlou rap tu tha. Aniu thu lungc dat nuh ni tuang ham the. Kazaeng khou ruina climate change tuang tei ni mi address sw khang, ngaw ni tinai tan tan khang. Kumlana aniu pupouc khou rui lungc guangmei thiak ta aniu lungc tan tanna generation to come thingnuang panu ni dunc tu tingthai ni ngaw tuang tingthai pumpu ni aniu dunc tu ngaw ni tinailou. Kum ti thu aniu tuang nutrition, food hei guay hei ni ngaw khou rui kai sam sw khou rui ngaw khou rui ni kati katina resources hei sustainable swmei diak khou la tan tan climate change ta tei address sw khang, meic rammei rui ti guangmei tuang syan dui ni aniu rui kakaipouc swna la twna bam khang, aniu tuang forest bam khang, community tuang ownership tei tii malou mak khang, customary law tei tii malou mak khang twmei hei top priority tii khang nai the. Mei tuang agenda khou hei any force aniu khou guang pui ganv khou, aniu tuang ningting naimei kapum pat kei la twna, aniu kandih tei hei kumna kan khou cho twmei hei, Zianmei, Zeliangrongmei, Ruangmei guay asei na aniu kakhatlou lou mak ge the. Thei thu, aniu hei lunghamh makmei zat ti swna lung pan the. Sei nang atuang kakhawmei na ruina aniu taanc pui ganv khou, thei thu generation khang aniu adih sw kasilou du pun cho twmei tei, meic kapum na ruina pi pat kei lana, aniu kakhatlou ru kho. Kumlana, akhang nang khang na hamh makmei kamei ki zat khang, zat bam sini aniu tauna nunc puan pat makmei zat nunc khang, thei thu, lungc guang nimei, asei puan pat makmei aniu tauna guay khang kakhat lana, aniu tuang kandih lam kaphian pui ganv khou, aniu tuang natural resources lam kaphian pui ganv khou, aniu tuang ngaw lam kaphian pui ganv khou, asei aniu pi buak khou na patmei hamh makmei, aniu tauna nunc lungc guang nimei khang kakhat lana, aniu lungning tina pha kei la twna, meic rammei ruina aniu ta sinswna lat tigei tilung khang sw bammei thiak guay tei tak rak thay la twna, aniu chwn chamv lat chamvna ta lam mak ge tw the. Aniu sam agay agi latgei lalungna aniu hei lungc bam puni e. Zeliangrongmei hei, Zeliangrongmei pang khou sini mi lam khou lung gei katinna kakhan bam nimei hei aniu Ruangmei zat e. Kum tina aniu Ruangmei zat khou kakhat ta sa kasi sa kei lana kakhang ningmei katuang vested interest khou guang tang khang kathow karangmei zat hei, kauh liangmei Ruangmei tuang temptation the. Mei hei ruina aniu zat ta sw kasi ngamlou puni, mei hei ruina aniu zat ta, aniu kandih tii malou puni, aniu ngaw tii malou puni hei zaeng khou ruina, Zianmei chana puna, tampui tampumei guay na khou, nangniw pi aniu pi pat kei lana, lung gutna mi lam guay hei kaphiaklou kho twmei hei sei tuang episode ruina meic guayna khou karian ta tuang e. Thank you the.